ରାଧେ ରାଧେ, ଜୟ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ, ସର୍ବମଙ୍ଗଳମୟ ହରି। ଭଗବାନ ସମସ୍ତଙ୍କର ମଙ୍ଗଳ କରୁନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଲକି ରଖୁନ୍। ଚାଲୁନ୍, ଆଜି ପଣସ ଆମେ ନୂଆ କରି ପାଇଛୁଁ। ଏ ବର୍ଷ ପଣସ ଆମେ ନାଇଁ ଖାଇଥିଲୁ ନ, ନୂଆ କରି ପାଇଛୁଁ। ପଣସକେ ଆଜି ତରକାରୀ ବି ନାଇଁ ରାନ୍ଧେ। ଆଜି ତ ସଫା ସୁତର କି ଟିକେ ଖାଇବାକେ ପଡ଼ବା ପୂଜା ପାଠ ଦିନମାନ ବେଲେ। ଇଟା ଭଜା କର୍ମି। କେନ୍ତା କି ଭଜା କର୍ମି ଯେ ଦେଖୁନ୍। ଭଜା ତ ନାଇଁ କରେ, ଛାଣିଦେମି। ତାୱାରେ ନାଇଁ ଭାଜେ, କଢ଼େଇରେ ଛାଣିଦେମି। ହେଲେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ପିଠଉ ଟିକେ ବତୁରେଇଥିଲି, ପୁରା ଗାଢ଼ା କରି ବାଟି ଆନିଛେଁ, ପାଣିଆ ନାଇଁ କରି। ଆଉ ହଲ୍ଦି ଗୁଣ୍ଡ ଟିକେ, ମସଲା ଗୁଣ୍ଡ ଟିକେ ଆଉ ଲୁଣ, ହେତ୍କି ଦେଇଛେଁ, ଆଉ କିଛି ନାଇଁ ଦିଏ। ପିଠଉଟା ଟିକେ ଭଲ୍ କି ଲାଗିଥିଲେ ଭଲ୍ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ପୂଜା ପାଠ ଦିନମାନକେ ଏନ୍ତା କରି ଖାଇପାରବେ। ଅଲଗା ଦିନମାନେ ତ ଅଦା, ଲେସୁନ୍ ଆଉ ନାନା ପ୍ରକାର ଦେଇକି ଖାଉଛନ୍। ଇଥି ବେସନ୍ ବି ନାଇଁ ଦେଇ, ଦେଖୁନ୍, ଖାଲି ପିଠଉଥି ଭାଜିଛେଁ। କାଏଁ ବଏଲେ ଖାଲି ବେସନ୍ ନାଇଁ ଦେଇକି ପିଠଉଥି ଗାଢ଼ା କରି ଭାଜଲେ ବି ବହୁତ୍ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି। ହେଟା ଦେଖେବାର୍ ଲାଗି ଚାହିଁଛି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା କିଛି ନାଇଁ ଦେଇ। ଧନିଆ ଜିରା ଗୁଣ୍ଡ ଯେନ୍ ମସଲା ଘରେ କରିଛେଁ, ସେଟା ଚାମଚେ ଦେଇଛେଁ ଖାଲି। ଆଉ ଲୁଣ, ହଲ୍ଦି ଆଉ ପିଠଉ, ହେତ୍କି ଦେଇଛେଁ। କିଛି କିଛି ଜିରା, ଗୁଟା ଜିରା କି ଜୁଆଣି କି କିଛି କିଛି ବି ନାଇଁ ଦେଇ, କିନ୍ତୁ ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଟେଷ୍ଟ ହେଇଥିଲା। ଦେଖୁନ୍, କର୍ବାର୍ ଲାଗି ବି କେତେ ସହଜ୍ ପୁରା। ଏନ୍ତି ଧରିକି ଏନ୍ତି ଉଠେଇ ଦେବେ ହେଲେ ସବୁ ଗୁଟା ଗୁଟା ହେଇଯିବା ସବୁ। କାହିଁକି ପିଠଉଟା ଠିକ୍ କରି କୋଟ୍ କରି ଲାଗିଥିଲେ କିଛି ଅସୁବିଧା ନାଇଁ। ଆଉ ବହୁତ୍ଟେ ଲଗେଇ ଦେଇଥିଲେ ଚକେଲ୍ ବାଗିର୍ ଲାଗିଯିବା ସବୁଆଡ଼େ। ଯେନ୍ତା ସମାନ ଲାଗ୍ବା ସେନ୍ତା କରିଦେଇକିରି ଏଟାକେ ଛାଣିଦେବେ ହେଲେ ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଯେନ୍ମାନେ ନୂଆ କରି ଆଏସନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍, ଫୁଲ୍ ୱାଚ୍ କରୁନ୍, ଫ୍ୟାମିଲି ଫ୍ରେଣ୍ଡ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର୍ କରୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ସେ ଆଜିକାଲି ତ କେତେ ପ୍ରକାର ଜିନିଷ ମିଳୁଛି ଭଜା ଭୁଜି ଭାଜବାର୍ ଲାଗି, କର୍ଣ୍ଣଫ୍ଲୋର୍ କାଣା କାଣା ମିଳୁଛି, ସେଟାମାନେ ବି କରୁନ୍, କିଛି କଥା ନାଇଁ। କିନ୍ତୁ ଘରେ ଟିକେ ଚାଉଳ ଚୁନା କରିକିରି କଲେ ଅଧିକା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ସେମାନଙ୍କର୍ ଅପେକ୍ଷା ଇଟା ଠିକ୍ ହେସି। ସେଟା କାଣା ବେଶୀ କଡ଼କଡ଼ ହେସି, ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ବି କେତେ ପ୍ରକାର ଅସୁବିଧା ହେସି, କିନ୍ତୁ ଇଟା ନାଇଁ। ଟିକେ ପରିଶ୍ରମ କଲେ ଆମେ ଭଲ୍ ଖାଇବାର୍ ବି। ସେଟା କେନ୍ତା ଭଲ୍ରେ କରୁଛନ୍ ନାଇଁ କରୁଛନ୍ ବି, ନାନା ପ୍ରକାର ଅସୁବିଧା ଅଛି। କିନ୍ତୁ ଆମେ ଇଟା ନିଜର୍ ଆଖିରେ ଦେଖିକିରି ଚାଉଳ ଟିକେ ବାଟିକିରି କଲେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ସବୁ ପୁରୁଣା ଜିନିଷ ହିଁ ବେଶୀ ଟେଷ୍ଟି। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହେଇଗଲା ଆମର୍ ଭଜା। ଆଉ ଥରେ ହେଟା ହେଇଯିବା, ଯେତ୍କି ଥର ହେଇଯିବା କରି କୁରାକିରି ତାପରେ ରଖ୍ମା, କାଣା ଖାଏମା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଏନ୍ତା କରିଦେଲେ ତ ଗୁଟା ଗୁଟା ହେଇଯିବା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା କରିଦେଲେ ଗୁଟା ଗୁଟା ହେଇଯିବା, ଗୁଟେ ଭି ଲଟ୍କିକି ନାଇଁ ରହେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହେଇଗଲା ମୋର୍ ଭଜା। ଫେସବୁକ୍ରେ ଯେନ୍ମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ବି ଟିକେ ଲାଇକ୍ କରବେ, ଆଉ ଠିକ୍ କରି ଜାଣିଛନ୍ ବି କି ନିଜେ କମେଣ୍ଟ ଟିକେ କରବେ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ରଖୁଛେଁ, ବାଏ।